Nitin sam si malinjin bo secretary committee tulu sam ko tulu sam ngo paya lincho lempdo. Hongul an abe kam ra siro, sicha sicha lelera siro siro taiku. Ko kam nit chema ben lo. Atik nidam chema ben ana abu leng kam. Nida chema ben lo kam ra pachai na bi tai. Paya lincho ngo morta na pin sok ke, pis tana po sok ke, ngo emine lirharad. Ho gab sam ngo sija nga ben tam tanam si, isnyu kolu khablar nyu isnyu nyob pakasuk sunamam. Ngo gang bengkin tainela. Ngo nga benam samana nul melenga kode. Tagab yat kali. O nyekhe ko sule tagab kuma ben la nul aro nganin. Ho gab sim si kol mebula kam isni kam ana ba akin supa blo bio nyu khablar nyu enam turngum ko akin. O ana asa masu. O turngum kili rulum ne nam. Hei, anyi ana absupa. Era turngum ko akin su mebula. O dogum talla maslel. Era turngum ko akin supa. O asi kol o anyi benama ngo so geda getsam ngo dog taina kato. O blo yo nyu khablar nyu benama ai ngula ya dog taina. No ai ngai dog yo region. O ga bea sulail. O bea sulail. O blo yo nyu nyo para bavnam. Ai ngai ente. Bir iste. Ru chapa. O ucha yukun. O gab am. O anyai. Ai kalam. Alo bavnam. Turum rugum nen. Dogum am gopku, nyema gopku. Turum ragam nam tayam am. Nyema gopku. O turum ojinam. Oji padan gopku, oji padan nyema golai ku. Chugum suda tering durab yuk, dogum taima. Tering blorab yuk. O blorab yukun ne, oji pada ba, saen dangam, saen dangam elin yuk. Sato danga anyai tol yuk. Tolin kubnam, imam nyob panin yai ku. Ime kek babnam, pili obu, ili obu kili. O ili ngam, ili balo sijak, muluk yodrala, ili ngala. Pabna ngula mo pupon pabna ngula imna linya. Dan tin. Lumba bu kili, lumba tolum aloke ngula im samnalin. Ho ga ngula gedaso. Sija ime dokma. O isa rama lu yak, ya isa ngulu gedangam, ngula mara isa dog. O gam ngula nyak wa isa mara tin so si sid kun. O gam ngula so sam ho kol saenda elin sato da tolin imam nyo panin le koka. Gidang o baka dokma. Esi amina kubu pata pura si yumpa. O amia kun ni dokma. O teni maga gi akin go. Saenda gintir aloke. Sipi tuki aloke jalin namak. Teni maga gi, dola teni. O teni maga gi akino kua. Ngula uya kam lempa poi tene agdena. Ui tene. Abu pa. Onyo itane denum. Ngule nia ko abe. Ngul ab tene. Oga ngule oke oblu nga. Oge dasi blal lai sija ko dam. Sija ngul oja oke lenal dola aloke dola tene akin ko aloke teni maga gi aloke linti lai. Ola ngul. Oni kumia nga sija inchi kai chikuma, hispa chikuma. Gidanga mulu. So si tangsir kiner mula jil sidi. Hoga mo no nidam. Hogo ni aku len mo ya change teh nya do. Ho ni aku maja o len doma. O akino den maga gi akino ke. Dola tene oke lempene la. Nga mena ma benkin nama. Ela amlenga tagab rere tengulu abu okuman. Teni maga gi kunyi. Dola tene kunyi. Umlenga tagab nya ya kali. Paya lincho templo.